Noch nie in mien ganzet Leven heff ik avends so veel Tiet to Huus tobröcht. Un noch nie in mien Leven heff ik so vele Avende in mien Sessel un op miene Chaiselongue seten oder veel mehr rümhungen. Un denn ok noch de ganze Schokolaad as Troostplaster un Nervennahrung un de Pralinen, de wi to Wiehnachten kregen hebbt. Also, so veel Schokolade heff ik noch nie eten as in düssen Winter. Normalerwies bün ik avends kuum to Huus, sonnern bannig veel ünnerwegens. Drepen von de Arbeit, Zeitungstermine, Konzerte, Lesungen, Theater, Geburtsdagfiern un nich to vergeten Sport, Yoga, Bandproov, Öllernavende un so wieder un so wieder. Aver jümmer noch is Corona un wi mööt to Huus blieven. Tja, un wiel dat in Winter buten jümmer so fröh düüster wöör, wat maakt man denn an düsse langen Avende? In Huus rümsitten, wat süss? Du liest denn nich blots Böker, sonnern dormit du mal wat anneres höörst un sühst, kiekst du ok faken mal, wat in Fernsehn, in Kiekschapp so löppt. Kloor gifft dat wunnerbore Dokumentatschonen un Berichte över Reisen, Geschichte oder Natur, aver dat kannst du jo nich egalweg kieken. Du wullt jo ok mal Spannung un Action un wat to lachen hebben, oder nich? Toeerst wöör dat noch spannend, wenn du bi de Krimis mitfiebern un mitraden kunnst, wer denn nu de Mörder wöör. Aver nu, so langsam heff ik de Nees dorvon vull. Jeden Avend en Krimi, dat hollt keen Minsch ut. Un ok de Komödianten, de mi normalerwies to'n Lachen bringt, vertellt in'n Dag nix Ne'es. Ik kann jüm ehr Gesichter eenfach nich mehr sehn. In düssen Winter heff ik dorüm mal ganz ne'e Formate in Fernsehn funnen, de ik vörher gor nich kennt heff oder de dat noch gor nich geev. Nee, nich wat ji denkt. So deep bün ik nu ok nich sunken, dat ik mi Robert un de Millionäre, dat Dschungel-Ekelcamp oder Schlagersänger ahne fasten Wahnsitz ankiek. Un ok mit Messi-Tuusch, Froonslüüd finnt ehrn Weg, Düütschland söcht de Fro mit de magersten Been oder Hochtiet op den drüdden Blick kann ik nix anfangen. Un ok so wat as Samt un Tranen, Gele Tulpen, Promis im Paradies oder sogor Naakt op de Insel kummt jo anduernd in Fernsehn, manches sogor jeden Dag. Aver dat allens is nix för mi. Aver wenn dat en Musikwettstriet is, denn süht dat al anners ut. Trotzdem harr ik nie för mööglich holen, dat ik mi dat allens mal ankieken dee. Wat dat dor nich allens gifft. Dat füng an mit den Wettstriet De Stimm von Düütschland. Dor sünd vele echte Talente dorbi, de ene ganz wunnerbore Stimm hebbt. Un du höörst endlich mal wedder Musik. Kloor, dat ik mi de ganze Staffel ankeken heff. Aver denn kemen ok noch verkleedte Muskanten. Wekenlang müss de Jury raden, wer de Minschen ünner de Kostüme wören. Wer harr dacht, dat ünner dat drollige Kükenkostüm Judith von de Tagesschau steek? Un güstern heff ik nu noch ene ne'e Serie funnen. Un de heet Ik kann diene Stimm sehn. Dor mööt de Lüüd rutfinnen, of de Minsch tatsächlich singen kann oder of he blots so deit as of un de Stimm an'n Enn von Band kummt. Gor nich so eenfach, dat ruttofinnen, segg ik jo. Aver doch bannig spannend un dat geev ok wat to lachen. Jüst so as bi Laat us danzen, wo Lüüd ünner Bewies stellen mööt, wo goot se danzen köönt. Wenn ik nu al sülvst nich danzen kann wegen Corona, denn kiek ik mi even an, wo dull sik de annern afmaracht un jede Week en annern Danz lehrt un wiest. Dor kaam ik op mien Sofa blots von Taukieken al örnlich in't Sweten. Bald heff ik nu in Saken Musik un Danzen allens dörch. Vör allen mien Sofa is bi lütten dörch von düsse ewige Sofa-Rümsitteree. Du dreihst di von links na rechts, settst di so hen, settst di anners hen, leggst de Been hooch un wedder daal, steihst twischendörch op un dehnst un beweegst di. Aver an'n Enn föhlst du di na so en Sofaavend total stief un verdreiht. Un eerst recht na en Sofawinter. Dorüm warrt dat Tiet, dat dat endlich wärmer warrt un wedder mehr Spaaß maakt, in Goorn rümtowöhlen, sik to bewegen, Rad to föhren, buten to sitten un to snacken, Füer to maken un to grillen. Ik hebb för de nächsten Johr jedenfalls genoog op mien Sofa seten. Un genoog Schokolade un Pralinen hebb ik ok hatt. Un ji? Ik wünsch jo en wunnerboret Fröhjohr. Jaune Elfriede. Un noch wat, ik frei mi bannig, wenn ji ünnen in de Kommentare eenfach mal wat rinschrievt oder wenn ji sogor mien Kanal abonneert, as dat hüüttodaag heet. Maakt dat goot!